Ser telespektater, byenveni ankor enn fwa pour nou swiv ankor en kestyon repons ant mwan avek Dokter Patrick Herminie, ki nou kandida prezidansyel United Seychelles pour prosen eleksyon an 2025. Dokter Herminie, byenveni ankor enn fwa dan nou stidyo. Mersi bokou. Dokter Herminie, ankor enn fwa Prezidan Larepiblik ti donn en konferans lapres. Ki ou premye lenpresyon lo la? Chantal, en konferans lapres pres 3 erdtan. I mean, come on. E in zis en lesey pour konfiz sa pep, konfiz sa pep e konfiz sa pep. Se tou. Prezidan in osi dir dan sa konferans lapres ki tou dimoun Cascade ki'n pas dan sa troma CCCL le 7 Desanm, zot konnen kot zot debout. Non, be ou war sa statement, i montre ou ki sa Prezidan i konpletman dekonekte avek sa ki pe arive lo teren. Nou'n ale nou lo teren, non? Konbyen fwa nou'n al lo teren, Cascade? De trwa fwa, omwen senk fwa nou'n ale. Egzakteman. E kantite landrwa, mon krwar 3 semenn, 1 mwan pase, landrwa i ankor parey egzakteman ti ete le 7 Desanm. So, ki sa bann dimoun i dir nou? I dir ek nou zot pa'n war ni Monthy, ni Prezidan. Zot dir ek nou zot pa'n ganny okenn lasistans, apard sa 25 mil. E i annan dimoun ki dir ni sa 25 mil i pa'n gannyen. Ki mannyer tou sa bann dimoun i kapab konnen kot zot debout? Akoz zot pe fer demonstrasyon? Akoz zot pa ankor ganny okenn lasistans whatsoever. Prezidan i dir in depans 30 milyon roupi pour asiste dimoun. Premye remark mon ti a voule fer, se ki 2 milyon dolar ladan i sorti kot UAE, ki fer 28 milyon roupi. Sa 2 milyon ki reste la, ki in fer avek? In konstri en gro lakaz pour son siporter, ki lo son komite egzekitif LDS. Apre, in repar en lakaz, olye fer li en letaz, in fer li de letaz pour ankor enn son siporter. Me lavas mazorite dimoun i ankor pe reste avek plywood, trou dan twa, etsetera. En lot keksoz ki ofansiv ki in dir, se ki sa bann dimoun i bezwen fer en debrouy. Me sa bann dimoun, le 6 Desanm, zot ti pe reste dan en lakaz desan. I annan zot ki ti'n fek pran loan pour repar zot lakaz. Pa zot ki'n koz sa eksplozyon. Konmsi ou pe dir, ou konnen ou'n fer ou aksidan, aprezan rode ki mannyer ou pou rezourd sa problenm. Se ou ki responsab direkteman pour sa leksplozyon. Ou, Msye Wavel Ramkalawan, ek ou Komisyoner Polis. Alor, se ou ek ou Komisyoner Polis ki bezwen repar sa landrwa. An dot mo, Gouvernman Sesel. Si sa msye ti'n permet en lanket endepandan, parey bann dimoun pe demande, ti pou napa tousala. En lanket endepandan ti ava etabli si ti annan en akt kriminel, e si ti annan en akt kriminel, lapolis ti ava take up. Me non pa lapolis li menm li, ki responsab dan en sans pour sa leksplozyon, pour li fer en envestigasyon lo son prop lekor. Akoz i per en lanket endepandan? Li, pa li ki ti demann Reilly's Report, ler ti ganny tape lo latet? Sea Horse, nou rapel Sea Horse? Pa ti annan en lanket endepandan? Ki problenm pour annan en lanket endepandan la? E ki problenm anplis pour fer nou ganny akse avek sa rapor ki lapolis in sipoze fini fer e anvoy kot AG's Office, e nou'n tande ki AG's Office in retourn kot lapolis? Mon a dir ou en keksoz, sa rapor zanmen in arive kot AG's Office. E nou, nou konnen konkret lenformasyon ki mwan mon pe dir ek ou. I pe zis bat latet sa bann dimoun. La in vin ek en dernyen zistwar. CCCL, ki sipoze anba investigation, pe al rekomans loperasyon pour vann bann materyo, avek larzan ki CCCL pou gannyen, i pou pran, i pou pey konpansasyon bann viktim. Akoz CCCL i bezwen pey konpansasyon? Eski ou pe dir nou ki rapor in dir ki CCCL ki koupab? CCCL pa koupab, akoz li bezwen pey konpansasyon? Pa pou arive. Zis parey i ti dir ek nou, rapor pou sorti lafen Fevriye, ti annan problenm CCTV ki zot in war, etsetera. Ozordi, Septanm, napa okenn rapor, menm zafer pou arive avek konpansasyon. E zisteman, Dokter, zis pour dan tou sa bann melimelo ki pe arive, in menm koz lo kestyon lanket endepandan and all ki pa pe fer. Ou a krwar in basically pe threaten bann pep Cascade pour zot pa al ankour? I pa ou a krwar, in threaten zot. I dir zot, zot al ankour, atansyon zot pa ganny nanryen. OK? I per sa class action suit li. Akoz lakour pou fors li vin avek en rapor. I pou bezwen montre kwa ki lapolis in vwar ziska prezan. Alors i per. E parey son labitid, ler i per, i menas ou. Ou konnen sa Prezidan, i annan en sikolozi en gangster. Sorry pour mwan dir sa. I parey en boug i mont se ou avek en marto 14 liv, i kraz ou loto. Letan ou anmenn li lapolis, i dir ek ou, ou konnen, si ou anmenn sa zafer lapolis, mon pou bat ou, vin bril ou lakaz. Ouswa i dir avek ou, be demerd ou, pa kapab aste en lot windscreen? Ou konpran mwan? Konmsi sa ou ki ti ou problenm. So, se egzakteman sa kalite latitid ki sa Prezidan pe deal avek bann dimoun Cascade avek. Mon krwar ki dimoun Cascade, enn fwa pour tou, i bezwen konpran ki la i fer 9 mwan. Byento i ava fer 1 an. Byento pou fer 1 an, le 7 Desanm, ki zot problenm pou ankor plizoumwen parey. E zot bezwen aret kapon. Zot bezwen aret rely lo senk dimoun pou al fer demonstrasyon pour zot. Zot bezwen desann e reklanm ek gouvernman ki zot lakaz i retourn parey i ti ete le 6 Desanm. Savedir ni menm konpansasyon dimoun pa devret pe resevwar, gouvernman i devret konstri lakaz sa bann dimoun e donn zot. Sertennman, konstri zot bann lakaz e fini. Akoz i pa zot lafot. E nou, nou konn zistwar byen, nou, lo sa kestyon CCCL. Li menm li ti dir lakle en kontener ti avek larme, kestyon se akoz? Rapor i ava dir ek nou. Akoz trwa kontener lakle ti avek CCCL, me en kontener lakle ti avek larme? Sa ava enteresan konnen. Kan anfet tou ti devret avek Komisyoner Lapolis. Kan anfet tou, egzakteman. So, i annan trik danzre. E parey son labitid, i vin o pouvwar par anbet sa pep, kouyonn sa pep, i le reste o pouvwar par kontinyen anbet sa pep. I vre ki lensidan le 7 Desanm pa ti zis konsantre laba kot CCCL, me ti osi annan bann dezas ki ti pase dan rezyon Nor, kot bokou zabitan in ganny afekte. E nou konnen osi poudir menm sa bann dimoun osi laba, zot i annan dimoun ki pa ankor kapab ganny zot lasistans ki zot sipoze gannyen. Sertennman, sertennman. I annan landrwa ki pa koz bokou lo la, me laplipar sa bann dimoun pa'n ganny nanryen. Mon ti Bel Ombre semenn pase, Chantal. Kondisyon ki dimoun pe viv ladan, be napa en ladministrasyon distrik, napa en gouvernman pour asiste sa bann dimoun. Mon dir ou, ler ou debout anndan dan lakaz sa bann dimoun, ou al dan lakwizin, ou al dan toilet, ou al dan salon, trou dan tol ki ou vwar lesyel. Sa kondisyon ki sa boug pe kit son pep pour viv ladan. Konmsi vreman fer onte, en. E aprezan, olye tir petet 30 000 roupi pour repar en plafon omwen, what is 30 000 roupi pour gouvernman? Ler en vizit lo zil i kout zis en pti 3 milyon. And Prezidan osi dan son press conference, ou a krwar i ti pe sey gognard sa senk dimoun ki ti pe desann anvil, akoz zis senk, me pa lezot. Sa i son pli gro lafreyer. Akoz tou revolisyon i konmans koumsa. Parfwa ek en dimoun. OK? The Spring Revolution, the Spring parmi bann pei Arab la. Ti konmans zis ek en boug ganny en kalot avek en fanm gard. E son ripple effect ti enorm. So i per sa. I dir ki bann dimoun i kapab kontinyen fer zot demonstrasyon zot anvi, lipokrizi ankor sa gouvernman e lipokrizi sa Prezidan li menm. Right? So bann dimoun ti ale Vandredi pase, ki ti fer? I ti les zot fer zot demonstrasyon, zis senk zot, ki pa ti pe kas okenn lalwa? Non, i ti anvoy li 10 gard pour harass sa bann dimoun, mank respe pour bann madanm ki ti pe partisip dan demonstrasyon. Right? Apre i dir ek ou, ou lib. Ou lib ou harass mwan ek 10 gard ler i annan senk nou? Se sa nou pa ankor war ki kalite gouvernman, kalite dimoun sa boug i ete, e ki degre lalang i lalang. Size Assomption ti osi mont ankor dan sa konferans lapres. E ankor in fer en kantite tour de l'horizon kot ou a krwar in sey anpay ankor piblik Seselwa. Premye keksoz se bann dimoun avek sa sikolozi, zot toultan bezwen war en viktim. E pa ezite pour dir zournalis SBC ki deryer sa ki li i apel sa mansonz lo Assomption. Nou, nou konnen ki zournalis in rod en kopi sa let ki UNESCO in ekrir li. I pa zanmen donnen li. I vin i lir en let. Aprezan ek son rikord, ou pa konnen si pe koz laverite, si li menm li ki'n ekrir sa let. Donn nou sa let orizinal UNESCO. Akoz i per? Akoz sa let pou montre ki UNESCO, e non pa en zournalis SBC, ki konsernen avek sa ki pe arive. E letan i koz lo biosekirite, ou pa vin dir avek pep ki i annan 45, sepa 55 met avek landrwa kot pe fer konstriksyon i annan lans. Biosekirite, maladi sorti Sri Lanka i ariv isi. E i detri nou bann brenzel or whatever. Maladi dan sa fason i kapab ganny entrodwir parmi nou bann torti tou, Aldabra e Assomption. I kapab arive. Ou bezwen met an plas bann sistenm pour anpes sa arive. Sa bann argiman ki pe rezet lenportans biosekirite e rezet lenportans pour annan en proper EIA. I pa'n koz lo la, i pa'n adres sa size. En proper EIA, nou tande EIA ti ganny deside dan miting SIF. Me kot ti egziste sa? Kot ti annan sa? E apre ganny tou son facts wrong. Par egzanp, sa bann torti Assomption, i pa torti ki sorti Aldabra. Sa bann torti ti ganny entrodwir la an 2001 par Prezidan René. OK? E sa bann torti ti sorti lo en zil ki Prezidan ti kontan al lo la, e sa se Rémire. Ou konpran? So, i toultan pe envant zistwar pour konfiz sa pep. Me pour nou pa sa lenportans Assomption. Pour nou, Assomption i reprezant en gro koripsyon. E se sa ki United Seychelles 2025 pou investigate. Lekel ki'n benefisye ek sa proze Assomption? Lekel? Akoz zot pe kas tou lalwa, anvoy tou dimoun merd pour fer en lakaz, en mansion, pa en lotel pour mwan ek ou, nou pou kapab al Assomption reste dan five star hotel? Non. Pour zis en group biznesmenn, en group Qataris, nou konnen sa. Akoz i pe ensiste ki sa i ganny fer, zis pour benefisye enn de dimoun ris. Pour zot vin ek zot bato, ek tou zot keksoz la. Be letan zot sorti lo bato, pa bezwen debark lo lans. I annan en rezon pour sa. E mwan mon pe dir ek ou, son rezon se ki sa proze an antye i pir koripsyon. Zournalis ti osi demann Prezidan Larepiblik lo kantite nonm tourizm ki pe desann. Pour li, ozordi rezon ki i donnen se ki i annan bann nouvo lotel. Non, be sa en fars. OK? I vreman en fars. Premyerman, statistik i montre nou ki trwazyenm ouswa dezyenm semenn Septanm sa lannen, konpare avek Septanm lannen pase, nonm touris in desann par 5%. E ki overall, tourizm dan Sesel pandan sa dernyen lannen, ziska prezan, in mont par 0.07%. I montre ou en defayans. Bann argiman en zoli lete, mon pa konnen kwa ki konsider konman en zoli lete, akoz en touris Eropeen, letan i pe plan pour vin Sesel, i pa esper lete pour li dir, be la en zoli lete, mon pou reste. Non. Depi Zanvye, ouswa menm avan sa, i pe save pour li vin Sesel. Ou konpran? I pe fer son booking menm avan lete i konmanse. Mon pa konnen alor ki le mean par zoli lete, ki le mean par Olenpik. Be Chantal, pwen se ki, akoz Maldiv, Moris, menm Zanzibar, zot kantite nonm tourizm in ariv pre-COVID, savedir 2019. E menm dan ka Maldiv ek Moris, in menm depase. Sel pei dan Losean Endyen ki pa'n reisi fer sa, se Sesel anba gouvernman LDS. Rezon i senp. Akoz sa kantite taks ki zot mete pour finans zot bann ekstravagans, Sesel in vin non konpetitiv. Tro ser pour touris, e ozordi annan bann lezot alternativ kot touris i ale. Fer referans lo Chengdu, i pe anmenn touris, that remains to be seen. Ki degre... Vre sa pou ete. E apre sa zafer Chengdu la. Me sa, en vye zistwar, mon krwar depi 2019, depi 2017. E ti annan lagreman. Apre, in vin COVID. E sa in ganny put on hold, obviously. E apre sa, ki nou'n vwar? 4 an in pase avan ki sa gouvernman i kapab repran kontak ek lotorite Sinwa pour fer sa avyon vini. 4 an! Savedir 4 an ki'n ganny perdi koumsa menm. Bokou sa bann proze ki sa gouvernman in fer la, i ganny motive par koripsyon. E airport i enn sa bann proze. Nou pou vini ek bann fe pour montre akoz nou krwar ki sa proze airport i enn ki pi koripsyon. Apre, i dir i pe fer bann travay pour Seselwa. I pe met en kantite det lo latet Seselwa pour zot prop benefis. Prezidan Larepiblik in osi fer en statement yer swar dan son konferans lapres, e sa se ki nivo krim in desann. I vre sa? Se taler menm ou ti war rapor, nou ti lir sa ansanm, lapolis kot i dir ki krim pe vin en pli gro problenm. Oke, ler ou mars avek 32 bodyguard, obviously ou pa pou war krim. Dimoun ki pe ganny atake dan zot lakaz avek chainsaw, en boug i antre dan son lakaz ek larogans, menas son madanm, dimoun i sey al tay lo trail, atak li, krim in kapab desann? Ou loto anba ou garaz, en boug i vini kase, i vol sa ki ladan, i ale, krim in kapab desann? Sa bann krim ki pe ganny raporte, because se krim ki arive, ki bann dimoun pa bother pour zot al raporte, akoz zot konnen nanryen pa pou arive. Ozordi, Criminal Investigation Department i dan en dezord total, CID. Akoz? Akoz nou annan en prezidan ki kontinyelman enterfer dan travay CID, lekel ki pou prosekite, lekel ki pou frame, lekel ki pou large. E nou, nou konnen la ki a se moman, i annan en group CID ki stasyonnen anler kot li State House. E ler i kominike ek zot, i bypass Compol, i bypass Depite Compol, i bypass Sirentandan Julienne. Nou pa kapab kontinyen koumsa. E apre, i monte, zis i vini sey anbet sa pep, fer zot krwar lizour pou aswar, ki tou keksoz i oke, kan tou keksoz pa oke. Menm problenm ek drog. Ki mannyer i kapab vin dir cocaine, heroin ek crystal meth in preski eliminen dan Sesel? Me son lespri i ankor bon, sorry. Ozordi, laplipar manrmay, zot pa lo en sibstans, i annan polysubstance abuse. Zot lo cocaine, zot lo heroin. Akoz i annan en drog zot servi, zot apel sa speed. Crystal meth in vin en lepidemi. Praslin fek annan en cluster 19 manrmay. Crystal meth, nouvo. Ou a dir mwan drog pe ganny eliminen? Zot dir pike tonbe. Pike tonbe ou mor, en nouvo drog. I dir ou sa bann boug pe pwazonn zot lekor. Ouswa zot in ganny anpwazonnen. Me si sa bann manrmay in ganny anpwazonnen, i bezwen annan en criminal investigation. Be en boug zis pa sa tounen ki i anpwazonn zanfan. E mon krwar in fail pour li konpran diferans ant poisoning avek overdosage. E overdosage, i pa arive avek heroin, i arive. I arive akoz nivo ki ou'n servi e i suppress ou abilite pour respire. E i annan dimoun ki mor, me selman si i ganny latansyon medikal a tan, i pou oke li. So, ou pa sey renye ki ou napa en problenm drog, ou a dir nou problenm drog i hashish avek cannabis. Me hashish ek cannabis pou fer sa? Hashish ek cannabis pou fer dimoun al vole? Hashish ek cannabis pou touy dimoun? Nou tou nou konnen ki sa non. I fo, pa vre. But still i vini, i dir sa ek sa pep pour anbet zot. E dir ek zot ou napa en problenm eroin ou. Akoz i pe dir sa? Dapre li, tou eroin in tyonbo lo lanmer, in anpes antre Sesel. Kan ofet, eroin ki ti pe al Mozanbik, i fer vin Sesel. Apre, menm dimoun ki sipoze pe vey eroin, vol eroin al vann lo geto. Sa ki pe arive anba gouvernman LDS. An en mo, gouvernman LDS in fail lazenes Seselwa konpletman an sa ki konsern son lalit kont drog. I pe dir ki kalite drog. Me sa eksper Renyonn ti dir nou, i dir, bon, La Renyon zot in detekte nitazenn. Be akoz nou pa fer tes lo la isi? Chantal, ler mon ekout sa press conference, i annan en problenm fondamantal. Ou konnen, konman enn son sikse ti ler nou ti entrodwir goute. Mon mazinen zot ki la, zot ti annan goute ler ti annan lekol, non? I pa ti entrodwir goute li. I ti koup goute. E se ti nou menm a lepok United Seychelles ki ti pe donn manrmay lekol goute. Me i vini, i sey fer lepep krwar ki sa zanmen in egziste. Ki goute gras a li ki sa ozordi i annan. Sa son nivo lesey pour kouyonn sa pep Seselwa, e sa ki fer mwan ankoler. I napa okenn kanmizri pour fer bann keksoz konman. I dir, i konplent nou interview, nou deba ki nou ti fer avek Sadiq Kara. I dir nou, nou'n vin dir ki nou pe rod en rekonpans pour sa bann dimoun, kan nou konnen gouvernman ti pe al donn rekonpans. Zanmen zot in dir nou ki rekonpans. Nou, nou ti dir ki sa bann dimoun bezwen ganny omwen en lapey carer apre 15 an, e menm apre 25 an. Oke? Ou konnen konbyen in donn sa bann dimoun ou? 1000 roupi dan en lanvlop. Ki fer mwens ki 100 roupi par lannen. Ou konpran mwan? E kan ni SBC, ni okenn medya pa ankor kapab dir sa lepep Seselwa. Ankor, i pe fer krwar ki i pe travay. I pe travay. Larzan logmantasyon pour sosyal, bann dimoun lo sekirite sosyal, pour bann carers. E nou ki ti met sa presyon lo li, ou rapel ou? Apre son Dimans in vini, dir, wi, mon pou fer monte. Ou konpran? E tousala i montre ou en gouvernman ki zis reazir li. I reazir, i intellectually spent, i nepli annan fason pour li soulaz soufrans sa pep li. Zis ekoute ki United Seychelles i dir, ouswa zis al lo Facebook pour gete kwa ki dimoun pe dir. Apre en mwan, i retournen, i donn lenpresyon ki sa li ki'n envante, li ki'n entrodwir, e li pe travay anmor pour sa nasyon Seselwa, kan vre rezon ki pe al donn sa logmantasyon, se akoz eleksyon i anba son lipye. E ozordi, ler zot al lo teren, zot konnen zot pe al perdi sa eleksyon. Alor, ki reste zot pou fer? Se aste eleksyon. E kestyon ki enteresan, se konbyen zot pou al donn sa bann dimoun. Pou bon ki nou konpare konbyen zot, zot pou gannyen e konbyen sa travayer pou gannyen. Nou ava ekspekte ki zot, zot pran mwens e zot travayer en pe plis pour close sa ki mon'n toultan apel sa gap, sa Gini index ki egziste dan Sesel. I pa pou fer zot ditor, zot deza pe ganny 100 000, 80 000. Si zot pran 5 000 olye zot pran 10 000, ki pa pou fer zot ditor? Son kapasite pour sey anbet sa pep i vreman enkrwayab, en. I dir bann manrmay pa ti kapab al liniversite, e granmersi son gouvernman ki'n anvoy sa bann manrmay al study liniversite ler i ti vin o pouvwar. Me ti annan en rezon pour sa. Se akoz COVID, tou liniversite dan lemonn ti'n fermen. E gouvernman US ti napa landrwa pour anvoy sa bann manrmay, akoz liniversite... Ler li in vin o pouvwar, liniversite in ouver. E ti son responsabilite pour fer sir ki sa bann manrmay i al liniversite. Pe donn lenpresyon in fer en gran, gran keksoz. Ou konpran mwan? Kan sa ti dwatet son responsabilite in the first place. I fer zournalis demann li kestyon lo Multidimensional Vulnerability Index avek loss and damage. Me ler ou ekout li pe koze, ou krwar li ki'n entrodwir sa. E gras a li, i kontan ki Nasyon Ini in ekout li. Be sa, serious narcissism sa, en. Be nou konnen, depi Prezidan Michel, depi Prezidan Faure, sa bann konsep pe ganny diskite. Nou annan en problenm la, dan State House. Krwar mwan, nou annan en gro problenm, en. E tou bann pei kot ou annan en dirizan ki koz lalang, ki en bon orater, akoz i koz byen li, ki en bon orater, evantyelman sa bann pei i desann dan en diktatir. Hitler, Mussolini, Ceausescu, ou kapab kontinyen mansyonnen ki kantite. Akoz ki sa msye pe koz tou sa bann mansonz? Se akoz i konnen li ki in fail lepep Seselwa, in fail lazenes Seselwa, in fail travayer Seselwa, taxi drivers, you name it, in fail. I konn sa tre byen. E eleksyon pe aprose lannen prosenn, i per. Be mwan mon dir avek lepep Seselwa, annan pasyans. I reste nou ankor zis 12 mwan. Zis 12 mwan pour nou tir li. Annou kit lespwar vivan avek United Seychelles.